قربان شم کجیر خان. بیا بخدا میگو حالی نامردی بدم ای پیار تو. چری، چیکار کده جمعه گل؟ خور بیگونه پرسته. چری؟ امی شرکت تو سه کو بیگونه ر می‌بره اینجا دست به کار می‌کنه، می‌فهمه که می همسایه و من بیکار و من نمی‌کنه که بگه بیا بریم تو هم اینجا تو جامعه دست به کار کنم. شما به کدی روز به درد می‌خوره؟ سه کو جمعه گل جو، رفیق ما هستی، همسایه ما هستی. پیار می که اونجا هسته، شرکت از خود ما نیه، یک سرپرستیه. اگه کارمند به کار داشته باشن، خود اینا میارن به زیر دست پیار می کار می‌کنه. هم 40 تا کو. پیار می نمی‌تونه کسی ببره اونجا شامل کنه. هم 40 تا ر که آدمی دیگه هم که بگو نمی‌تونست ما اینو بچه کاکا من رمضان هم ببره؟ سه کو انال خود ما اوتون جمعه گل، تو رمضان که هستیم دست برا پا برا نی. می‌فهمی چری؟ چره، بگو. اگه به جایی بریم کار کنیم، برفتیم کارم بکردیم، شما مثل گرگیم که خود خو به رمه می‌زنه، دست خیلی بر نمیگرده. شما رم که اگه پیار من نمیبردیم دیگه تو رمضانه همون جگاه چور می‌کردیم لالا. شما دستا شما به خود شما نمیته، شما دوزدیم برارم، بد تو نیه رفیق. ما دوزی؟ چی دوزی کردیم از شما؟ های های جمعه گل، بد تو های های نه، کار که گپ گنده که تو می‌زنی کجیر؟ ما بگفتم بد تو نیایه. بد تو نیایه. تو رمضان برارم دست برا پا برا نی. دوزدیم دوزد. هر جا که میریم چور می‌کنیم. گپ زدن خور بفهم. دوزدیم، دو چی دوزی کردیم از شما؟ خو کلی گنده خو تو نگاه کن، ما به تو دروغ می‌گم؟ خب برو گم شو. ای کار تو تارتوک تو چرا بر می‌زنی؟ خدایا کجیرگه همقای تو من فکر بفهمیدی. آخه برو گم شو. چی دوزی کردیم از شما؟ دست من. چی از شما دوزی کردیم؟ اگر تو جوان هر یک می‌کنم. تو کدام نزی؟ تو میگو. تو کو دوزه. تو دیگه. نه، نه. بچه کاکا خورم ببینم بگم. پیار تو دوزه که اینجا میره دوزی می‌کنه. برو گم شو. دوزدیم شما. خدای شما خیلی چیزا دست برا پا برای. ای آدم هم تا بیایه روز ما شوم خواه شد. جمعه گل کجا بیدی بچه کاکا؟ چطور بچه کاکا؟ یا هستی؟ خیره که خوشحاله. بخیر، سلامت. یار هستی. چی گفت؟ امی دینو ما صاحب خرمانه ندیدی بچه نه بچه گل؟ ما از این حد آمدم. کجا بودی؟ هیچی، برفتم پیش کجیر رفتم. همین تا گپ شد، گفتم کجیر آخر همین پیار تو ماما شاگل؟ ها، به همی شرکت آخه چرا ما نه بچه کاکا ما بیکاریم رمضان. انا ما را اونجا دست به کار کنه، 40 تا را همی غریه جمع کرده ببرده اونجا دست به کار کرده، ما اینمی بچه کاکا ما را ببره. میگه نه، من چون شما چه کار فلانه، به من میگه شما دو نفر دوزه. کی میگه؟ کجیر میگه. میگفتی نفته کنه بیری تو هفت پشت تو دوزه. من بچه کاکا جا شما خالی هم که ور نگرفتم ازم سر خو بالا کرده زدم رو خرمن. خوب کاری کردی. می بیدی نیا پوستر می‌کندم. با من خوبم، تو تعبدیل رو خوب دل خور بالی یا میگفتی جد آباد تو دوزه. بگفتم، گفتم نفته کنه دوزه، بیری تو دوزه. بگفتم، عمر بزو بگفتم، گفتم پیار تو دوزه، خوبم اینجا. میگفتی پیار تو روزی که تخم مرغا را مرغداری بجونده بود که به تا کیسی نصف بشکسته بود، تا کیسی واسکت شو شو را کیسی و کش کرده بود تخم مرغا، او روزا بگو. نه، من خیلی ور بزدم، من بزو بگفتم. امی به سر من بد خورد که گفت شما دوزه. امی به سر من خیلی بد خورد، بچه کاکا. بچه کاکا، خوب کاری کردی که زدی، آفرین تو شیر مادر تو. انان من بفهمیدم که تو بچه کاکا رمضانی. بفهمیدی؟ از حق ما دفاع کو. هر چی نکنه که به پشت سر ما کسی گپ نزنه. دل جمع، هر چی نکنه ما نه شما بچه کاکای مگر. 33 بلای ما بم رد پیار کجیر، خودی مرغداری پیار کجیر. ما هم خاطر همی بیامدم پیش شما. چه کاره است به تازه مرغداری؟ مرغ دل داری میده. خودم اینجا چه کاره او؟ بیامدم ای مرغا کلونه که می‌کشن، مادرای که می‌کشن، ای جوجار دل داری میده مادری. از یک کیس به نداره اونجا. او که اون موقع لقمه دهن خور بخوره که بفهمه بچه کاکا چی میگه. خوش کرده که من مقداری بیای نرفتم. پیش تو ماما سا گذاشتنم نمیشناسم، نشناختم. پیش چهار تا مرغ رفته خاطر. گوشت مرغ می‌خوره خاطر. به غصه نباش لالا، هیچی. هیچی. من خاطر همین بیامدم پیش شما که به شما بگم که منتها کجیر گپ گنده زد، من خوب ور بزدم، دل خو یخ کردم. خوب بالا کار کردی. من اگر ببینم، دل خو بالا یخ می‌کنم. خیره بیچاره، من خیلی زدم، گیره کرده. بشی برای چای شما بخور. هیچی نگین، تیار خوشحال باشین، کار نداره. خیر بینی، من برم سرا، برم که چاشت شده. بلی، خدا حافظ. برو تیار خوشحال بشی، حالا بفهمیدم که بچه کاکا منی، برو. دل جمع باشین دیگه، هر چی نکنه. تن ر به بی‌غیرتی کلو نکردی مثل ما. برو برو، خواری کاظمین بچه سر تیزه. گپ مفت می‌زنی، اینجا پشت سر میگه دوست داره. کجا دوزی کردم من؟ کی کسی پیار تو خیلی کردم؟ همی که به ته ازی ده دست برا پا برا بشی، آدم کارگر بشی، آدم الد بشی، همی از تو استفاده می‌کنم. تو سه که یک پاره بچه نادون کجیر به من گفته دوزه. بچه کاکا من بیامد اینجا میگه من ایر به تپ خوب زدم. ایر ور می‌داشتی می‌زدی به زمین که یک دانک می‌زد که به پشت و سر تو جرأت نمی‌کرد که یا پیش تو گپ زنه. هیچ کی به من نرفته، هیچ کی از این قومی ما یک خوی خاصیت من یاد نگرفته. با من خودتو غرق نکنه، با یک جرأت دوز ما. آی بزی کوچه نرو کی خار و داره. آ دلارام ای، ببین مریم پیرم گلدار داره جان من بود. هی، وی بر کی می‌رسه دست و به گردن، به ما که می‌رسه صد ناز و داره. هی، اگر یار مرا دیدی به گوشه، بگو کالای نو خور بپوشه. وی اگه پرسید که حال معیشت، حجی؟ چکاره؟ چه گریه می‌کنی؟ برو، برو، جمعه گلک بزد. کدی جمعه گلک تو زد؟ جمعه گلک چه قوی زدی؟ به چه قوی زدی؟ بد کد که تو زد، چره؟ بزد چره، پیار تو بر مرغداری نمی‌بره، همون جگاه ما کار کنم، ما شامل نمی‌کنه، من تو بیگناه می‌کنه. بگو که خیلی، بگه من بزنه او خاطر خیلی. بگو به خودت بگو، پیار رو اختیار خود داره که شما نمی‌بره. تو بگو خیلی زد. آگی لگه مختار سر کله بزد. دیگه لگه من نمی‌خوام بزن، برو جو. چی؟ بابا بیا برو معامله از این فیصله کن که اینجا رو بلند بلند بزنه. به خدا بیا بزنه. هرچی بری بگو، بابا را بگو. برار من میگه ما مردم گندیم. چطوره؟ همون زنه می‌فهمی، من زنه سرش رویه که یک نفر اینجا خیره. چرا ماما میگی ماما؟ جیر داده برای انداخته. تو چرا ماما میگی من؟ سر دیگه چکاره گریه می‌کنه؟ بله، کله مه می‌خورد به دیوار. چکار بوده؟ گله به پیش ازی بکن. کی میگه ما مردم گندیم؟ چه گریه خو؟ جمعه گلک ایر بزده. چره؟ کی ما سر کار نبرده؟ من چرا پیار تو سر مرغداری نمی‌بره، همون جگاه ما کار کنم. ولی حسین تو بزن. گفت من یعنی پیار من به جگاه سرپرست یا بگه چه پاماندو بیگونه می‌بره. می‌گفتی خدایا اگه تو یک امون رمضان به ما خوب کار کنی، عباسا ما فندیات که شما رو بری به سر کار. بلو دوزی هرچی می‌بینی می‌چور می‌کنم به هر جا برم. می‌گفتی شما کارگر نیین که به درد پیار ما بخوره. همون تا خیش سر نمی‌شم تا سر دیگه سر ما می‌شم. نمی‌تونستی. یه وقت در رافیه رو نمی‌دونم، میگه لنگی بیا برای من بزن. غلط کنم. جان قبول نکنی پارسال حالا این پوت میده ولی که بگو پارسال بی من که رمضان من تا کسی پر قیچی کردی. چوپ کو دیگه گلک، خیلی صدا گندی. ما ترسیدی مردم. خیلی صدا گندی داری، گلک چوپ کو دیگه. چی صدا گندی؟ خدا نکنه که یک گپ به گوشت تاره دیگه. بسته منطقه جیغ می‌کشی، بسته منطقه خبر شه. تو راست میگم، کسی من خیلی مهم کردم، گفتم خدا چی؟ بابا، این گریه می‌کنه مثل مرغی بری. گریه نکن، جیغ نکن. حسینی مادر پول بده، کسی خسر خود چی کده کار. بابا چی کرده؟ به ما چی ربطی داره؟ به خدا اول به مرغداری ببری و جمعه گل خوب، همه مرغ تو سر وقت می‌ببینی. دنبال مرغا چی می‌کنه؟ ببینم. یه لگ ببریم برو بزن. کجا برو؟ زور ما نمی‌کشه. هر دو تا چیز دباله. به خدا به یک گوش مرغ سرقی می‌کنه. من خاطر گپ ما از خواب بیدار کردی، نه؟ ولی خوب شو بده که فقط تو دیشب دو خره به ایزان بودی. سب می ببینم با احتیاط می‌کنم. چی دلیل؟ و می‌گیستی از این کار. می‌گفتی پیار ما خوش داره خوب کار می‌کنه که شما تارتوقا و سر کار کنه می‌کنه. تارتوق تو نیچه به من؟ نه دیگه، می‌گفتی برای شما. به من؟ نه، روی رمضان، جمعه گل میگم. جمعه گل، رمضان نزده، جمعه گل زده. درسته؟ خیلی خوش. الا الا، سر خو بزن که تو رو لو کنه، سر خی خو برو. این دست بدی باش. یا کنم بیام دیگه به کله مه دیف کنی. جمعه گل. به خدا مرتکه مرغ مرده خود به جلو جمعه گل نمی‌کنه. مرغ مرده به جلوی نمیده. بگو من برم شرکت‌ها. نه، با تو می‌ذاره به کوچه. تا محله، تا صحرا.